Tsimarani ia sési uandontskuarheni. 7 y 52 minutos. Mala suerte, anenganito karinchania, purisa ma xangu katemuchani kuru, isa pari nandi kasanara gusto, kaspiraña, kanu samixiña. Ima tiempo sa recordar inda suiña, enganito xanagu spasiari kuari, puru apani skardina uanuta pari. Puru apani skardina uanuta sambasiariña. Ima tiempo sa recordar inda suiña, enganito xanagu spasiari kuari, puru apani skardina uanuta pari, puru apani skardina uanuta sambasiariña. Ay, Lupita, si tú fueras mi mujer, yo te compro un vestidito de seda, un rebozo, pero que sea de primera. Kasapata, koyar kantili di para chkasanes kanto. Ay, Lupita, si tú fueras mi mujer, yo te compro un vestidito de seda, un rebozo, pero que sea de primera. Kasapata, koyar kantili di para chkasanes kanto. Kaniransa Júpiter atiña male, al estilo mil novecientos noventa. Kanuchkaxia imasku sarinaki, atsimaransa ekuani kuantspa. 7 y 55 minutos. Nana cervecita, nana cervecita, kameruxakia tu. Uraxaka, puremeni insania, eroka parini eskarini sesaria. Nana cervecita, nana cervecita, uraxaka. Matrimonio kurachi, eroka parini eskarini sesaria kia tu. Y esta va hasta Santiago Azajo, Michoacán. Échale ganas, Tata Luis Santiago. Nana cervecita, nana cervecita, kanel mandashungia. Ishkaniwa, katungeni ngoña, kanushben jurapera. Nana cervecita, nana cervecita, pauasniwa. Jucha, juchkar inglés, ka juchar mintsï, ka jichar mintsïteskia, ka jichar mintsïteskia. Nana cervecita, nana cervecita, kanekua uandaxenkia. Ichkani ua, ka t'u ingeni jingonia, ka nósï beni jurapera. Nana cervecita, nana cervecita, pauasï niua. Arhinhuni jirinani, parhasï ma t'irekua isï jukania jucha. Juchkar inglés, ka juchar mintsï, ka jichar mintsïteskia, ka jichar mintsïteskia. Ka ixú k'uanhatsixaka ménderu jimpo uandajtsïkutarakua Radio Pirekua, ixú tata Luis Santiago jinkuni, erokaparisï sési nitamakuarheni jaka. Máteru uandajpera ma para jimini, Estela Sosa. Dice, gracias, don Luis Santiago, por los saludos, para usted también y saludos para todos. K'éri uandajpera ma para iámendu juchari p'íchpiricha, de parte de Estela Sosa, káni Diosï meiamu, k'éri uandajperata axachini jaka sáni. Ka máteru uandajpera ma para Alicia Mendoza, ka jini Cecilio Vargas. Muchos saludos para jini tata Rodolfo Mercado, ka nana Concepción Alejo, saludos. Ka Santiago Sosa por ahí, muchos saludos. Dice Chevis Alejo Tapia, dice: don Luis, ¿cuál es el app para bajar, para escuchar Radio Pirekuas? Ahí está el enlace arribita. Ahí está el enlace donde usted puede escuchar sin descargar nada. O también me pueden escuchar a través de TuneIn, Radio Pirekuas. Ahí búscame en TuneIn y busca ya por Radio Pirekuas. Ahí lo pueden escuchar también. Y por ahí también dice Lázaro Ponciano Castellón, saludos. Por allá, tata Vicente Martínez, muchos saludos. Jucha ixu jarhaskania, ixu tsïnkuni pirekuechani púru ambakitini tereri, ixu tata Luis Santiago jinkuni, como siempre, ka xú nixaka ya máteru pirekua jinkuni, inte ísï arhisïnti, Amiguita p'íchpiri, inte, inte piresïnti Tsïtsïki Pireri. Ka ju kurhani inteni pirekuani, kánikua sési arhisïnti inte pirekua, ese pirekua está muy bonito para que lo escuchen. Kurhaje. Claro que sí, por ahí. Muchos saludos. Jucheti amiguitani nirixauerakia. Jimini k'ameuetasïnti t'úngeni xáni lástimu. Jucheti acheti tsïtsïki nóri tísïni ninhasïmiria. Entonces tiriusï jimbo ka Diósï jukarasï. Tata Diósï tuka xáni yóni erontasï. Íkua karkia uéntsïni uákia nóri chénhuatia. Jucheti amiguita juta juta uanguchani. Nóteru uétasïnti xáni supirini asterueraia. Ai, bani ma jimuni nótani mósï tátma jinguni. Sikireka sési arhini ka nóchka no k'arhani. Jucheti amiguita juta juta uanguchani. Nóteru uétasïnti xáni supirini asterueraia. Ai, bani ma jimuni nótani mósï tátma jinguni. Sikireka sési arhini ka nóchka no k'arhani. Tsïtsïki pireri. Jucheti amiguitani nirixauerakia. Jimini k'ameuetasïnti t'úngeni xáni lástimu. Jucheti acheti tsïtsïki nóri tísïni ninhasïmiria. Entonces tiriusï jimbo ka Diósï jukarasï. Tata Diósï tuka xáni yóni erontasï. Íkua karkia uéntsïni uákia nóri chénhuatia. Jucheti amiguita juta juta uanguchani. Nóteru uétasïnti xáni supirini asterueraia. Ai, bani ma jimuni nótani mósï tátma jinguni. Sikireka sési arhini ka nóchka no k'arhani. Jucheti amiguita juta juta uanguchani. Nóteru uétasïnti xáni supirini asterueraia. Ai, bani ma jimuni nótani mósï tátma jinguni. Sikireka sési arhini ka nóchka no k'arhani. jarhaskia ménderu chánksïni jinkuni. Ixu, jimitsï no ka kurhachani, también a través de YouTube, también estamos pasando en vivo aquí con Tata Luis Santiago, como siempre. Órale, pues, por allí, erokaparisï sési nitamakorheni jaka iámendu juchari p'íchpiricha. Kánikua sési nitamakorheni jaka ji ixu, chánksïni jinkuni, ka ixuksï jarhaskia sáni con pirekuecha. Órale, pues, por allí estamos con muchos más pirekuas, como siempre, con Tata Luis Santiago. Órale, pues. Ka ixuksï niraxaka ia inteni koni máteru pirekua, inte ísï arhinhasïnti pirekua Tsïtsïki Sapichu, inteni kúnkorhe jinkuni, con Banda Estrella de Oro. Órale, pues, por allí, parachi inteni uantap'erataxakuni Javier Gutiérrez, dice: "Mándame un saludo para el Guaco, que mañana le vamos a echar unas frías, Tata Luis. Gracias, y con una buena pirekua de Banda Estrella de Oro, Tsïtsïki, por favor", dice. Claro que sí. Saludos para Javier Gutiérrez, ka iámendu jini Zipiajo anapuechani, por allá. Muchos saludos, claro que sí, por ahí vienen las pirekuas, órale, pues. Y vamos ahí, este es puro ambakiti, no tereri, aquí en Radio Pirekuas, como siempre, con Tata Luis Santiago. Ka ixuksï junguaxaka ménderu ixu uandakua etsakutarakua Radio Pirekuarhu, ixu Tata Luis Santiago jinkuni, erokaparisï sési nitamakorheni jaka. Ixuksïni niraxaka inteni koni algo de Primer Amor con Banda Diamante, para sinteni uandap'erataxakuni Jaime Serafín. Inte ísï uandaxani: un saludo para mí y para mi amigo El Chaparro desde Orlando, Florida, que estamos descansando y con unas frías que nos estamos echándonos. Y unos saludos para toda la raza de Capácuaro, especialmente para mi familia, con una buena pirekua que sea decente y con un saludo para Tata Luis, que se la pase bien. Káni Diosï meiamu, Jaime Serafín, ikirini karachini jaka sáni iásï ixu íni karanharhu jimpo Facebook. Ka jiminksïni jatsikuchentixaka inteni kúngorhe jinkoni Banda Diamante, inte ísï arhisïnti Primer Amor. Erokaparisïtsï ustariaka inteni ka kuagrarientsï inteni pirekuani. Kurhaje. Ka jucha jinde Banda Diamante, Quinceo anapu, ka kurhangutsï arini pirekuechani. Churikini méndarhu sánhari, nadikini ísï uamirikurhinia, nadikini ísï uarhuntarhu pensani, no achkari kuíndasï primer amor. Churikini méndarhu sánhari, méndarhu kauini erantskutaska mále. Útasï kénharini tixaka jóperu, ki no sïnirikuria, iáuani iáuani xanharaski. Ikitungini jirinhantanirasï, tátini echaxati testigu, es mále ménhakisï auara. Enga no me uarhikuarhe, asirini náni kurhanguarhenia t'u. Ebuchitini iámu séreskani sïtakuarhisï. Churikini méndarhu sánhari, nadikini ísï uamirikurhinia, nadikini ísï uarhuntarhu pensani, no achkari kuíndasï primer amor. Churikini méndarhu sánhari, méndarhu kauini erantskutaska mále. Útasï kénharini tixaka jóperu, ki no sïnirikuria, iáuani iáuani xanharaski. Ikitungini jirinhantanirasï, tátini echaxati testigu, es mále ménhakisï auara. Enga no me uarhikuarhe, asirini náni kurhanguarhenia t'u. Ebuchitini iámu séreskani sïtakuarhisï. Ka ixuksï juaxaka ménderu jimpo uandakua etsakutarakua Radio Pirekua, ixu Tata Luis Santiago jinkoni, erokapari sési nitamakuarhini jaka, ka ixuksï niraxaka ia máteru pirekuecha jinkoni, ixu kánikua tsípekua jinkuksïni uandajperataxatiksïni jaka, ixu Tata Luis Santiago como siempre. Ka ixuksï niraxaka ia máteru ini jinkoni pirekua, algo de Los Chapas de Comachuén, inteni ísï arhisïnti Consuelito, paraksï inteni uandajperataxakuni. A ver, por acá lo teníamos a Flipper Purépecha, dice, un saludo para mis cumpleaños hoy, 10 de marzo, y para mi papá y mi mamá que... A ver, por acá tenemos una llamada, vamos a ver, vamos a escuchar a ver si lo... Claro que sí, vamos a ver. Radio Pirekuas, buenas noches. Buenas noches, Tata Luis. Oh, buenas noches. El Guaco Juárez. A ver, nákindisï, primero, néndisï ma uandajperataxakuni? Para iámeni Zipiajo anapuecha. Para iámeni Zipiajo anapuecha, ka néteru? Tsakapu anapuecha, para mi cuñado Javier Gutiérrez. ¿Para quién más? Para mi yerno Tawá. Para Tawá, ¿para quién más? Mi carnal, el Bebé. El Bebé, ka néteru? Iámeni, para iámeni Zipiajo anapuecha. Andiri no sáni uandajperaxakuni al Edificio? Al Edificio no, a México, de aquí ya. Oh, está en México, ima jinisï jarhaski. O sea, en México, por allá, pues, saludos como quiera, muchos saludos. Por allá, muchos saludos, claro que sí, ka náki pirekuandisï ma kurhajkorheni jaki? No, que para mi hijo, pues, sí, no, pues, mi hijo no está ahorita aquí, el DJ, el de Juárez, el mío, ya están de aquí en la frontera. Sí, sí, sí. A tomarse unas birongas por allá. Órale, ¿para quién más? Iámeni, para iámeni, pues, oh, para mi amigo, el que apenas lo encontré, maestría, Lamberto López. Lamberto López, saludos para Lamberto López. Ka náki pirekuandisï ma kurhajkorheni jaki? Atlanta jarhasti ima. Qué bueno, ka náki pirekuandisï ma kurhajkorheni jaki? Himnachita ma, Tata Luis, t'u, ampakiti ma jimini t'u. A ver, nákiski ima xáni ampakiti, porque para jíntku iámindusï pirekua xáni ampakiti. Me mamá, que me quiera decir que me saluda a mi señora. Está diciendo, bueno, más bien, xáni kauini. Para Silveria Juárez. Ándale. K'éri uandajperata ma para Silveria Juárez. Inte jini Zipiajo anapuesti, inte kánikua k'éri uandajperata ma. Ka jimini ka jatsikuchejti ma Guaco, por ahí lo busco ahorita uno, para que digamos. Órale, pues, gracias, José Luis. Oh, está bien, que pase muy buenas noches. Claro que sí, claro que sí. Por ahí estamos con más pirekuas. La persona que nos guste comunicar es área 317-641-1000, área 317-641-1000. Inte jindesti el número de la cabina, que en mi celular no lo puedo contestar y mil disculpas. Ka ixuksï niraxaka ia inteni jinkoni pirekua, inteni con Consuelito, con Los Chapas de Comachuén, paraksï inteni uandajpataxakuni Flipper Purépecha, claro que sí, iásï ima uéxurhini andangutaxati, inte jini anapuesti de Tiríndaro, Michoacán. Claro que sí, por allá saludos para Flipper, el purépecha, órale, pues por allá, que cumples muchos, muchos, muchos más años. ¿Por qué no? Allí un pedacito de las mañanitas purépechas para el gran amigo, claro que sí. Órale, pues por ahí. Vamos a ver qué pasó por acá. Esa es para Flipper Purépecha. Por ahí viene Consuelito para Flipper Purépecha. Claro que sí. Ka ma te lo mandaba para Jimeni. A ver, Grupo Xanuata, por acá lo tenemos para Tumbí Colonia. Saludos para Tumbí Colonia. Órale, pues, por ahí. Para que kurhaje Consuelito, con Los Chapás de Comachuén, tata Ismael, por allá, que descanse en paz, xáni ambarhati pirekuechani jurajkuchiati. Y que no se los olviden, mañana se cambia la hora. Se va a adelantar, para que se pongan al tiro los que trabajan mañana en la mañana. Se va a adelantar la hora para que cambiare la hora. Órale, pues, por ahí. Muchos saludos. Ka ixu niraxaka ya máteru uandajperakua para Jesús Silvestre. Dice: "Saludos para mis primos que se encuentran en Distrito Federal. Saludos". Hilda Hernández Asencio, muchos saludos para Samuel Ramos, claro que sí, por allá, saludos. Ka máteru uandajperakua ma para jimini Silveria Juárez, dice: "Muy buenas tardes, tata Luis Santiago. Saludos para toda la familia Juárez Márquez y Frisco, Texas, con la pirekua Lápiz y cuaderno para mi esposo, el Guaco Juárez". Órale, pues, por ahí, Lápiz y cuaderno para Guaco Juárez. Ka máteru uandajperakua ma para Juan Nares, ka jini José Chávez Álvarez. Muchos saludos. Ka jini máteru uandajperakua ma para Jorge Lagunas. Saludos para Patamban, Michoacán. Órale, pues, Analicia Esteban, Franco Avitia Salmerón, saludos. Ka jini Jesús Calixto, muchos saludos. Antonio Manuel, saludos. Chuyín el Tejano, saludos, Chuyín. Rogelio Martínez, k'éri uandajperakua ma para Gatito Alex el Michoacano, órale, pues, k'éri uandajperakua ma. Radio Pirekua, ixu tata Luis Santiago jingoni, erokaparini sési nitamakuarhini jaka ini chúskua jimbo, Radio Pirekua. Ka ixuksï niraxaka ya máteru uandajperataxakuani, a ver, para ixu inde Ramiro Cruz. Dice: "Saludos desde Monterrey, México. Saludos". K'éri uandajperakua ma hasta jini Monterrey, Nuevo León. Órale, pues, por ahí Chevis Alejo Tapia dice: "Tata Luis, uno de Mujer Alegre". Claro que sí, por ahí vamos a seleccionar algo de Mujer Alegre también, ¿por qué no? Vamos a seleccionar de una vez para que esté listo. En cinco pirekuas sale. Por ahí me estaban pidiendo, indeni kúnguarhikua jingoni, Grupo Xanuata, inde isï arhisïndi Tu retrato, jiminksï kurhachixapti, hasta allá en Tijuana, Baja California. K'éri uandajperakua ma para jini Tijuana, Baja California, por allá en Rosarito, ¿por qué no? También allá en Ensenada, en Maneadero, también por allá en Camalú, por allá en Colonia Lázaro Cárdenas, en San Quintín. Saludos a la gente que nos sintoniza allá en Los Pinos, Baja California, ¿por qué no? También llegamos allí en Tecate, en Mexicali. Saludos. Ka ixu niraxaka ya inka pirekua i, isï arhisïndi, Grupo Xanuata, inde pirekua isï arhikorhesti Tu retrato, kurhaje. Xénhchit'uksï sapichu ka ji k'urunia uera uerasïnksï. Ima rekuerduichani engajtsïni íntskuka engarentu jindesï arhini: Ai, ai, náxu p'ikuarherkia. K'éri ma uandajpera para iámendu ima juchari ireta jimbo anapuecha, k'éri Tanaco. Ísï erokaparini eskaksï jaiapanhentaaka juchari pirekuecha, ka i chaari Xanuata. Ake tiémpuecha engaksïsï nitama ka ji k'urunia xáni ingani t'arhep'ekia. Ima retratuichani engajtsïni íntskuka engachi jucha tsimarhani jaka. Ai, ai, náxu p'ikuarherkia. Ake tiémpuecha engaksïsï nitama ka ji k'urunia xáni ingani t'arhep'ekia. Ima retratuichani engajtsïni íntskuka engachi jucha tsimarhani jaka. Ai, ai, náxu p'ikuarherkia. Ka ixuksï junguaxaka ménderu i uandakua etsakutarakuarhu Radio Pirekua, ixu tata Luis Santiago jinkuni, erokaparini sési nitamakuani jaka. Ixuksï niraxaka inteni ka máteru pirekua intets'ïni jinguni kurhachixapti. Inte isï arhisïnti Flores de Lexington, con los hermanos López de Jarácuaro, para iámentu jini Jarácuaro anapuechani uandajperaxakuani ixu uératini, desde estado de Indiana, ixu tata Luis Santiago jinkuni. Saludos a toda la gente de Jarácuaro, claro que sí, por allí también. Saludos a la gente de por allá, a la gente de San Andrés Tziróndaro, ¿por qué no? También allí en San Jerónimo Purenchécuaro, por allá también en Santa Fe de Laguna. Muchos saludos, claro que sí, también saludos por allí también. Para inde, a ver, ixuksï tsikma, por acá lo teníamos un escrito que me estaban pidiendo, ixu. Para Marilú Campos, dice: "Mándame un saludo hasta acá en Norte Carolina para Marilú Campos. Saludos". Claro que sí, allá en Norte Carolina, muchos saludos. Ka kurhaje ini pirekuani i, isï arhikorhesti Flores de Lexington. Kurhaje, para toda la gente de Jarácuaro, Michoacán. Sasi sandikia, aririri tani bo, chanambarade, tsetseke tseparukia, kauchatochkia, chuishek samachakaya. Atsintsi tsükechani xapari Lexington isï anapuechani. Sapichiteratangini ishkinowe, kantu Rosita. Sapichiteratangini ishkinowe, kaneskar compromiso tsipirindi tumbi chaningo. Siquiera que a la escuela primaria cumpliré, cumpliré, arriba Shuriña. Sexto año cumpliré, luego, luego secundaria. Sapichiteratangini ishkinowe, kantu Rosita. Sapichiteratangini ishkinowe, kaneskar compromiso tsipirindi tumbi chaningo. Siquiera que a la escuela primaria cumpliré, cumpliré, arriba Shuriña. Sexto año cumpliré, luego, luego secundaria. Sapichiteratangini ishkinowe, kantu Rosita. Sapichiteratangini ishkinowe, kaneskar compromiso tsipirindi tumbi chaningo. Siquiera que a la escuela primaria cumpliré, cumpliré, arriba Shuriña. Sexto año cumpliré, luego, luego secundaria. Sasisandikya, aririri tanibo, chanambarade, tsitsikitsipalukya, kauchatuchkya, shwishak samachakaya. Artsintitsikucha xapari lakshikiani sanapuechania. Xáse sándikia, ariniri tánimbo, xáni ambarati, tsïtsïki tsïpalukia, ka uchatuchkia, xúisïksï amachakaia. Artsïni tsïtsïki cháxapari néksï de nisanapuichania. Kapat'ikonu no jurakuakia, jucheti mámasïtania. Náuek'a jarhaticha, uarhiticha jarhani, sési jarhaticha urapinharhicha. Kapat'ikonu no jurakuakia, jucheti mámasïtania. Náuek'a jarhaticha, uarhiticha jarhani, sési jarhaticha urapinharhicha. Xáse sándikia, ariniri tánimbo, xáni ambarati, tsïtsïki tsïpalukia, ka uchatuchkia, xúisïksï amachakaia. Artsïni tsïtsïki cháxapari néksï de nisanapuichania. Xáse sándikia, ariniri tánimbo, xáni ambarati, tsïtsïki tsïpalukia, ka uchatuchkia, xúisïksï amachakaia. Artsïni tsïtsïki cháxapari néksï de nisanapuichania. Kapat'ikonu no jurakuakia, jucheti mámasïtania. Náuek'a jarhaticha, uarhiticha jarhani, sési jarhaticha urapinharhicha. Kapat'ikonu no jurakuakia, jucheti mámasïtania. Náuek'a jarhaticha, uarhiticha jarhani, sési jarhaticha urapinharhicha. Jarakuaru anapuechanksï uandajperataxakuani, claro que sí, por allá. Muchos saludos a toda la gente de Jarácuaro, Michoacán. Claro que sí, por allí también. ¿Por qué no? Mandamos saludos a la gente de Tarecuato, la gente de Jesús Díaz Sirio, por allá la gente de Zacán, en Angahuan. Muchos saludos a la gente de San Lorenzo, la gente de Capacuaro, ¿por qué no? Allá en Quinceo, en Arantepacua y en Turícuaro. Saludos por allá en Comachuén, allá en Pichátaro, claro que sí, por allá. Muchos saludos a la gente de Sevina, por allí también, ¿por qué no? A la gente de Paracho, allá en Aranza, la gente de Cherán K'eri y lo de Cheranástico, muchos saludos, claro que sí, también a la gente de Naranja de Tapia, ¿por qué no? También llegamos por allí a la gente de Tiríndaro. Órale, pues. Ka ixuku nirexaka ya máteru inteni kómu pirekua inte ísï arhixati Bye Bye Ser. Paraksï inte uandajperataxakuni al Guaco Juárez, inte ísï uandaxapti, cuando nos llamó, dice, jatsikuchejtarheni ma algo, algo para ji kauikorheni sáni, ísï uandaxapti inte el Guaco Juárez. Órale, pues, por ahí, este es con Grupo Castigo y este se llama Bye Bye Ser. Kurhaje, este es para Guaco Juárez. Saludos a toda la familia Juárez de allá de San Pedro Zipiajo, claro que sí. Daniel Silva, muchos saludos para Isabel Carrillo, claro que sí. Nana Cristina Santiago, saludos. Por allá, Galdino García, saludos. El primo de Paracho, saludos. Eladio Silvestre, muchos saludos. Rosita Leandro, saludos para Guadalupe Tzintzún. Claro que sí, por ahí también para Roberto Madrigal, saludos. Imagina no tener un chiste, papacito, y más muchas veces con mi imagino, tú seguirías igual que el Kawin Amambia. Saludos para Chevis Alejo Tapia, dice: "Saludos, uno de Mujer Alegre". Claro que sí, ahí viene Mujer Alegre para que kurhaje indeni pirekuani, inde ísï arhisïndi inde pirekua. Eustodio Domínguez, saludos. Por allá, Vicente Martínez, muchos saludos hasta allá en Chicago, Illinois. Saludos. Imagina no perder un chiste, papacito, y más muchas veces con mi imagino, tú seguirías igual que el Kawin Amambia. Jimini pakarasïndi inde pirekua Budweiser, pasïndi inde uandajpertaxakuni Auaco Juárez de Sipiajo, ka ixunhexaka ya márteru k'éri uandajpertaxakuni para el primo de Paracho Morales Vargas, dice: "Saludos a Tata Luis, y con una bonita pirekua, algo de Los Prisioneros de Capacuaro, 1000 pesos", inde ísï arhiaxandi. Ka ixunhexaka ya indenkoni pirekua, inde ísï arhikorhesti Mujer Alegre con Banda Láser. Claro que sí, jiminksï jatsikukuntixaka indeni Chavis Alejo, dice: "Tata Luis, uno de Mujer Alegre, por favor". Claro que sí, para Chavis Alejo Tapia. Y jintesti para inde, para kurhaka inde, indeni pirekuani de Mujer Alegre, para que kanekua tsípekua jinkuni jauaka inde juchari p'íchpiri Chavis Alejo Tapia. Kurhaje. Ka ixusï k'uanhachakamenta jimpo uantakua tsakutrakua Radio Pirekuari ixu, Tata Luis Santiago jinkoni, como siempre, erokaparini sési nitamakorheni jaka. Radio Pirekuas, muy buenas noches. Buenas noches, Tata Luis. Oh, sí, muy buenas noches. Náchi úskueia? Ya. Ya hasta pena me da. Oh, no, no, porque jaupu p'orhepecha uantani hasta donde podemos. Ah, sí, eso sí, ah, no, sí, eso sí, uantani p'orhempka, sí, p'orhempka. No, hasta jau no k'uratseni, mejor imani isï ka, jau sésani, sésani uandajperataxatspera ma ka sési example. Sesi ma uantaka axani ma ka. También ma sáni parientichani. A ver, nantisï ma uaki uantakaxakuniasï. Jisï ma uantakaxakasïni, ma chiuasïni, ma uitsïni cumplirisï. Ka no, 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 ka imari sáni tekasïni, tátejini no miesï ka iásï miesï eska ma uitsïni cumpliriska. Ka nári sáni arhekia, eski uánekua uéxurhichani antankutaakateru. Jo, máni chiuasïni, jo, Roberto Rincón Ramos esti. Jo, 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 ka uáni nánichani cumplirini jauaka. Uáni. John Santichini ma fecha. Xéni jalani ka téma, xéni jalani. Jo, ísïsti, ísïsti. Ka ma nani jatintsïnisï kurhani jaki? Imari jindikuni axati Juancito, los 11 pueblos. Desde Juancito, ka cháts'ï nani jatini uantap'ani jaki? Ji, ixu uérati Los Ángeles. Los Ángeles, California. K'éri uantap'era ma para ima chári uátsïti. Erokapari eski uánekua uéxurhinichani antankutaaka tata kurhap'eri újchakurhe, iásïki uéxurhini antankutani jaka. Ka náki pirekuntisï ma kurhak'orhekuni jaki, o jatsikukuani Las Mañanitas? Ampe ima, titixani ima yáxeni, abuela, ma también xanti ki grupo Corazones Purépecha. Corazones Purépecha. A ver, Corazón Purépecha, porque aquí no me sale, a ver. Purépecha. Corazón Purépecha. Ka nákini ixu jatsipini. Antisï xani no jiák'uerani Corazón Purépecha. Ari, jatsisïka ma este Jimpani Uéxurhini. Espero que les guste i pirekuani, Jimpani Uéxurhini inteni con Grupo Corazón Purépecha, sï jini anapuesti. Comachueni anapuesti, jo, jo. Juancito tempuchakorhesti. Qué bueno, qué bueno. Naniksï uékeni jarhani, mák'u jásïksï erajperani jarhasïnka, jimpoka juchari iurhirisïnka, ka jimpoksïsï erajperani jarhaka sési, eska ma sési nitamakorheni jauaka. Ísï mero, ísï, entonces, Jo, intesï ma úkaparhakueti. Jo. Ka káni diosï meiamue nenkisï asï uantani jaki iásï. Ísï inde eska ama David de M. David M. Kánikua, káni diosï meiamu, enkitsïni uantajpani jaka sáni, ka k'éri uantajperata ma para cha, naniani kitsï jaka, Tata Kurhajpiri ksïni újchakurheka, xuksï axakuxaka imani chári WhatsApparhu uantajperata uánekua uéxurhini chánteru antankuta. Diosï meiamu, diosï meiamu. Iáchka, jauu kurhantini je inteni pirekuani Jimpani Uéxurhini, inteni kúnkorhe jinkoni, Grupo Corazón. Káni diosï meiamu. Jaue kurhantini je ini pirekuani, xásïsï arhik'a. Órale, pues, por ahí. Saludos para ki ne máteru inde, a ver. Chavis Asensio dice: "Saludos a Luis Santiago. ¿Me puedes complacer con una bonita pirecua? Les mando unos saludos a la familia Vallejo Asensio que están en Norte Carolina, que ahí donde su titán y diosï meiamu". Claro que sí, para Chavis Asensio. Lupe Pineda, saludos para Came González, saludos para Rosa Isela López Rodríguez, saludos. Ka máteru uantajperata ma para Simón Rodríguez. K'éri uantajperata ma para jini. Lorenzo Custodio dice: "Muy buenas noches, ¿me puedes complacer con la pirecua La Lucecita para mi esposa que está cumpliendo años? Muchas gracias". Claro que sí. Saludos, Sinsun, por allá. Saludos, Sinsun Custodio. Muchos saludos. Saludos para Ismael Gutiérrez, por allá también. Saludos. Claro que sí. Saludos para Maveri de Pacheco por allá. Saludos para Leovigildo Santos. Muchos saludos para María Cecilio. Ki ne máteru, Arnulfo Esquivel. Saludos para María Zacarías. Saludos para máteru inde Jesús Silvestre. Dice: "Un saludo para mi papá que anda de vacaciones allá en la isla de Janitzio con una bonita pirecua de Los Chapás de Comachuén". Claro que sí. Con Los Chapás de Comachuén, Manzano Urapiti. Claro que sí, para Jesús Silvestre. Y para su papá que anda por allá en Janitzio, Michoacán, paseari sáni jini Janitzio ísï. Ahí por los Chapiguchas, inteni pirekuani, algo de Los Chapás de Comachuén. Leticia Lomelí dice: "Un saludo para la familia Vázquez de Pamatácuaro de parte de Leticia". Saludos, claro que sí, saludos a la gente de Pamatácuaro, Michoacán. Angélica Pacheco Ramírez, muchos saludos. Está Rodolfo Mercado por allá también, saludos, claro que sí. Juan Ramón Sira, muchos saludos. Ka xuksï chuntaxaka menteru impo uantakua etsakutarakua Radio Pirekua xu, tata Luis Santiago jinkoni, eroka para eska káni sési nitamakorheni jaka iámentuecha. Ixu impo uantakua etsakutarakua Radio Pirekua xu, la hora de las pirecuas. Se me traba la lengua, pero ixuksï jarhaska chánksïni jinkoni. Ka ixuksï nexaka ya inteni, ka máteru pirekua inte ísï arhinhasïnti pirekua Lokoi Urapiti con Banda La Tecatera. Por ahí me estaba pidiendo inteni algo de Banda La Tecatera por acá, si no miento, para Javier Gutiérrez. Claro que sí, por allá. Saludos a Javier Gutiérrez, hasta allá en Frisco, Texas. Claro que sí, a la familia Gutiérrez. Ka ixuksï nexaka ya inteni kurhachani. Kurha je ini pirekuani Lokoi Urapiti con Banda La Tecatera.